Waitna rayaka ba nahki diara kum isi pali aihwa sa, diara kum swapnikira sa. Waitna mairin rayaka ba, muihki laikra nani, diara kum uba pali aihwa, Ispail bila kat kaka frágil. Naiwa man raya sma ba, naiwa yang raya sna na, baha ba diara kumi mihta sa. Kumka ba, baha ba Gâd latwanka laka mihta. Nahki natka nani ailal bara sa pruaia. Yabal kat wi pruaia sip sma, plun pisi pura muli pruaia sip sma, wapi auma si accident takaia sip sma, tauki kapri kupla maikaia sip sa. Natka nani ailal bara sa man pruaia sip sma natka nani. Sakuna nahki pain ba Dawan, man saurakira, yang saurakira. Man lakata apia uplika, yang lakata apia uplika. Mistikkira man, yang mistikkira. Yawan nani ba saura dadaukra nani. Sakuna Dawan bui sanska kum wankan. Naiwa wan watla lupia kum brisa, wan maritka brisa, wan luhpia brisa, wark lupia kum wankan, wan tibilka ra plun piaia brit bara sa. Naiwa upla ailal, man naiwa plun piaisma, witin plun apu. Upla ailal bara sa li diaia apu, an man naiwa li diaia brisma. Upla ailal bara sa wark kum taki pliska ba wark saura, an man naiwa wark pliska pain kum brisma. Upla ailal bara sa naiwa kwala dimaia apu, an man kwala dimaia brisma. Upla ailal bara sa naiwa war binka nani tilara sa, war aiklabi tilara, naiwa man kau pri laka brisma. Upla ailal bara sa naiwa ai bibika lupia nani skul dingkaia want, an lalah apu nahki skul yabaia, skul watla apu, an naiwa man brisma baha nani sut. Upla ailal bara sa yapi si buya, bara ai kupia krawan taim ai watla ra lukuya. Sakuna ai watla wina sait ra sa, wark lupia nani pliki sait ra taukisa, bibi nani ba laihura swin sa, ai maritka laihura swin sa, naiwa ai famali wal dakwi takan sa wark lupia pliki. An naiwa man wamtla bilara bankra negociokam brisma, baintikam lupia brisma, bankra wark pain lupia kum takisma, lalah lupia alkisma. Nahki pain ba Dawan ra tingki wiaia. Yawan nani ba aima manis tingkikas nani sa. Yawan nani ba diara nani ul bri ba yawan luksa selp wan karnika wal sakan. Yawan nani luksa yawan ba karnakira ul tara diman banghwisa bara. Diara nani daukaia wibia ba yawan ba daukbia. Kuna Jisas Kraist sturi pain kum aisan ba wahma lalahkira kum bara kan, naha wahmika bila wisa: Solki, man diaia want kapram kaka, piaia want kapram kaka, dia daukaia want kapram kaka dauks. Witin ba ai bodegika ba bangki daukan, witin ba ai pata watla nani ba bangki daukan, bara win: Kupi, o solki, man diaia want sma, piaia want sma, dia daukaia want sma ba dauks, kan diara kaina tanira brisma man. Jisas Kraist bila: Waitna sinskas, man tanka briras sma, naiwa man raymka Dawanka ba raymka mata aula ba. Muihki nani, yawan nani ba mistik takaia apia, Dawan man ra latwan ba, yang ra latwan ba. Sakuna yawan nani wan saurka ra ban sa kaka pyua banira, naha latwanka laka ba ban sa aihka takras. Kuna man raymka, yang rayaka na mistik ra si prubia sa kaka, baku ra takaskbia. Kuna Dawan yawan ra latwan wan kaiki naiwa wan wisa: Luhpi, yang wark kum maikri, luhpi, yang famali kum maikri, luhpi, maritkam ba yang maikri, luhpi, yang man ra tibilkam ra plun bara kaia daukri ba yang daukri, luhpi, naiwa pasa painkira, luhpi, naiwa li auhwanka painkira, luhpi, naiwa tingni nani paskri ba, luhpi, naiwa diara ailal man dukiamra daukri ba, naiwa taim nani maikri, naiwa wahma mai daukri ba, naiwa diara sat mai daukri ba. Yang laimara bal, yang want sna yus mai munaia wahma painkira, tiara painkira, yang want sna warkkira diara ailal daukma. Naiwa wan wisa Dawan, kuna yawan nani ban baha ba want wan daukras. Selp wan brinka ra, saura laka ra baman bara Dawan nakra laya sakisa. Yawan nani bui Dawan ra bahki kulkisa. Sakuna naiwa Dawan yawan ra diara sut wankan ba saki wan wibia kaka, yawan lika uba tras tara brisa. Yawan lika traskira, sakuna wan auya lapti wan taim naiwa yawan ba traskas baku tauki ba. Mistik takpara, wahma painkira, tiara painkira, tuktan, almuk, sut. Dawan man ra latwan sa, an man dukiamra aula, man plis pain kum ra mai bri waia dukiara. Naiwa man ra sa, yang ra sa, ani decisión ka tomar munaia ba. Yabal yamni ra waia, yabal saura ra waia, upla kum sin man ra taibi mai munras, yang ra upla taibi ai munras. Kuna man an yang mihti ra sa, naiwa wan rayaka painkira na, nahkira brih waia ba. Tingki pali aihwa, Dawan yamni mai